ၸၼ်ပူၼ်ႉတၢင်းၶီ ယိင်းတႆးပွင်ႇၶၢဝ်ႇၸႅင်ႈငဝ်းသီ လၢႆးၵၢၼ်ႁႅင်းၸႂ်ယိင်းမႃးယဝ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်း သျၢၼ်းရေႇတီႇဢူဝ်ႇဢွၼ်ႇလၢႆးလႄႈ မႅပ်ႉရေႇတီႇဢူဝ်ႇ FM 99 မႅၵ်ႉၵႃႇႁိူတ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ တူဝ်ၸႂ်သွင်ပိူင် ယူႇလီၵတ်းယဵၼ်ၵၼ်ယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးႁူပ်ႉမႃးထူပ်းၵၼ်တင်းၶႃႈ ၵွင်တိပ်ႉၵႅဝ်ႈ ၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်ႁႅင်းၸႂ်ယိင်း။ မိူဝ်ႈၼႆႉႁဝ်းၶႃႈ လႆႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းၶေႃႈမုၼ်းလွင်ႈပၢႆးယူႇလီ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈတၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇႁူင်းၶႆႇ မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈထိုင်ပၼ်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ။ ဢိင်ၼိူဝ်ၶေႃႈမုၼ်းတၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇ မိူဝ်ႈဝူင်ႈပူၼ်ႉ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈလႆႈမႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈထိုင်ပၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ၼၢင်းယိင်းႁဝ်းၶႃႈ တေၸၢင်ႈပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇႁူၵ်းမဵဝ်း။ ၼႂ်းႁူၵ်းမဵဝ်းၼၼ်ႉ တေမီးပႃးတၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇႁူင်းၶႆႇၼႆလႄႈ ႁဝ်းၶႃႈၸင်ႇလႆႈၶူၼ်ႉၶႂႃႉႁႃၶေႃႈမုၼ်းသေ မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈထိုင်ပၼ်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ႁူင်းၶႆႇမီးၼႃႈတီႈတႃႇၶူင်သၢင်ႈဢွၵ်ႇၶႆႇ ၼိုင်ႈလုၵ်ႈတေႃႇ 1 လိူၼ်။ သင်ဢမ်ႇမီးၵၢၼ်သိုပ်ႇသၢႆၸိူဝ်ႉၽၼ်းၼႆ ၶႆႇတေတူၵ်းမႃးတီႈႁူင်းလုၵ်ႈသေ ပဵၼ်မႃးလိူတ်ႈႁူဝ်လိူၼ်။ လိူဝ်သေၼႆႉဢမ်ႇၵႃး ႁူင်းၶႆႇယင်းၶူင်သၢင်ႈဢွၵ်ႇထၢတ်ႈႁေႃႇမူင်းၼၢင်းယိင်း ဢၼ်မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ဢႅတ်ႉသ်ထရူဝ်ႇၵျႅၼ်ႇ။ သင်ၼိူဝ်ႉယိူဝ်ႇတီႈႁူင်းၶႆႇႁဵတ်းၵၢၼ်ၽိတ်းပိူင်ႈသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၼိူဝ်ႉယိူဝ်ႇယႂ်ႇၶိုၼ်ႈၼမ်ႁႅင်းၼႆ တေပဵၼ်မႃးတၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇႁူင်းၶႆႇလႆႈ။ ပေႃးယဝ်ႉတေၸၢင်ႈၽႄႈလၢမ်းထိုင်တီႈလွတ်ႇၼမ်ႉလိူင်လႄႈသဵၼ်ႈလိူတ်ႈသေ ယင်းပဵၼ်မႃးတၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇတပ်းလႄႈ ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇပွတ်ႇထႅင်ႈလူးၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မေႃယႃၽၢႆႇပၢႆးယူႇလီလၢတ်ႈဝႃႈ တၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇႁူင်းၶႆႇၼႆႉ ၼၢင်းယိင်းဢၼ်ယၢမ်ႈမီးလွင်ႈႁူမ်ႈၵႃႇမႁိုဝ် ဢမ်ႇယၢမ်ႈမီးလွင်ႈႁူမ်ႈၵႃႇမႁိုဝ်ၵေႃႈယႃႇ တိုၼ်းတေၸၢင်ႈပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇႁူင်းၶႆႇလႆႈမိူၼ်ၵၼ်။ တၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇႁူင်းၶႆႇၼႆႉ တေပဵၼ်ၼိူဝ်ၼၢင်းယိင်းဢၼ်မီးဢႃႇယု 15 ပီၶိုၼ်ႈၼိူဝ် လႄႈဢၼ်တေၸၢင်ႈပဵၼ်ၼမ်သေပိူၼ်ႈတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၼိူဝ်ၵႄႈဢႃႇယု 40 ထိုင် 60 ပီ ဝႃႈၼင်ႇၼႆ။ ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈဢၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇႁူင်းၶႆႇ။ 1. ၵူၼ်းၼိူဝ်ႁိူၼ်းယၢမ်ႈပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇႁူင်းၶႆႇ မိူၼ်ၼင်ႇ ၵေႃႉပဵၼ်မႄႈ ပီႈၼၢင်းလႄႈၼွင်ႉယိင်း။ 2. ယၢမ်ႈပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇတဝ်ႈၼူမ်းလႄႈၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇလမ်းသႆႈယႂ်ႇ။ 3. ယၢမ်ႈဢဝ်လုၵ်ႈဢွၵ်ႇပႅတ်ႈ။ 4. မီးဢႃႇယု 55 ပီၶိုၼ်ႈၼိူဝ်သေ လိူတ်ႈႁူဝ်လိူၼ်ပႆႇသုတ်း။ 5. မီးလုၵ်ႈၽွင်းဢႃႇယု 30 ပီၶိုၼ်ႈၼိူဝ်။ 6. မီးဢႃႇယုၼိူဝ်ၵႄႈ 25 ထိုင် 60 ပီသေ ပႆႇယၢမ်ႈမီးလုၵ်ႈ။ 7. ၵိၼ်ယႃႈယႃၽိူမ်ႉထၢတ်ႈႁေႃႇမူင်း ပဵၼ်ၶၢဝ်းတၢင်း 5 ပီၶိုၼ်ႈၼိူဝ် ဝၢႆးသေလိူတ်ႈႁူဝ်လိူၼ်သုတ်း။ 8. သုတ်ႇလႅၼ်းယႃႈ ဢမ်ႇၼၼ် လႆႈသုပ်ႇဢဝ်ၵွၼ်းလႅၼ်းယႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်းႁိုင်။ 9. ၼၢင်းယိင်းဢၼ်ပီးပူၼ်ႉ။ 10. လိူတ်ႈႁူဝ်လိူၼ်မႃး ၽွင်းဢႃႇယုပႆႇထိုင် 12 ပီ။ ၽၢင်ႁၢင်ႈတၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇႁူင်းၶႆႇ။ တီႈတွင်ႉၼွႆႉတေၼႅၼ်ႈသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈယူႇယၢပ်ႇ၊ တွင်ႉၸဵပ်း တွင်ႉသတ်ႉတွင်ႉၵႅၼ်ႇလႄႈ တွင်ႉမီးလူမ်း ယွၼ်ႉၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ်ဢမ်ႇယွႆႈ။ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈၵိၼ်ၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ်၊ ၵိၼ်ဢိတ်းၵိၼ်ဢွတ်းၵူၺ်းၵေႃႈ တွင်ႉသတ်ႉတွင်ႉၵႅၼ်ႇ၊ ၶႂ်ႈဢေႃႈၶႂ်ႈႁၢၵ်ႈ၊ ၵႆႉၵႆႉၶႂ်ႈယဵဝ်ႈ၊ မီးလိူတ်ႈဢွၵ်ႇမႃးတီႈၶိူင်ႈဢင်ႇၵႃႇၼၢင်းယိင်း။ မၢင်ၸိူဝ်း တေမီးၽၢင်ႁၢင်ႈတွင်ႉၵႂႃႇႁၢဝ်ႈႁႅင်း ဢမ်ႇၼၼ် တွင်ႉသတ်ႉႁၢဝ်ႈႁႅင်း။ လွၵ်းလၢႆးႁႄႉၵင်ႈတၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇႁူင်းၶႆႇ။ 1. ႁႂ်ႈၵႆႉၵႆႉၾၢင်ႉတူၺ်း ၽၢင်ႁၢင်ႈတၢင်းပဵၼ် ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈလႆႈလၢတ်ႈမႃးပႃႈၼိူဝ်ၼၼ်ႉသေ သင်မီးၽၢင်ႁၢင်ႈတၢင်းပဵၼ်ၼႆ ႁႂ်ႈၵႂႃႇၵူတ်ႇၸႅတ်ႈတီႈႁူင်းယႃၽႂ်းၽႂ်း။ 2. ၵိၼ်ၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ် ႁႂ်ႈပဵင်းပေႃး ယႃႇၵိၼ်ၼမ်ပူၼ်ႉ လႄႈ ငိူင်ႉဝႄႈတၢင်းၵိၼ် ဢၼ်မီးၶႆမၼ်းၼမ်။ ၾၢင်ႉတူဝ်ၵဝ်ႇ ယႃႇႁႂ်ႈပီးပူၼ်ႉ။ 3. ငိူင်ႉဝႄႈလွင်ႈသုတ်ႇလႅၼ်းယႃႈ ဢမ်ႇၼၼ် ငိူင်ႉဝႄႈၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်သုတ်ႇလႅၼ်းယႃႈ။ 4. ႁႂ်ႈမေႃထိင်းဢႃႇရူမ်ႇတူဝ်ၵဝ်ႇ ယႃႇႁႂ်ႈၸႂ်သုၵ်ႉသၵ်ႉလႄႈ ဝူၼ်ႉၼမ်ပူၼ်ႉ။ 5. လဵၼ်ႈႁႅင်းပၼ် 1 ဝူင်ႈ 2 ထိုင် 3 ပွၵ်ႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းလဵၼ်ႈႁႅင်း 15 ထိုင် 30 ၼႃးထီး တေႃႇ 1 ပွၵ်ႈ။ 6. ၵႂႃႇၵူတ်ႇၸႅတ်ႈလိူတ်ႈ ၵူတ်ႇၸႅတ်ႈၽၢႆႇၼႂ်း ဢမ်ႇၼၼ် ၵူတ်ႇၸႅတ်ႈလူၺ်ႈထၢတ်ႈမၢၼ်ႇထီႇဝီႇ ဢၼ်ႇထရႃႇသဝ်ႇ 1 ပီ 1 ပွၵ်ႈ တႃႇႁူႉၶိုၵ်ႉတၼ်းသေ ယူတ်းယႃလႆႈတူဝ်ႈတၼ်း။ ပေႃးပဵၼ်ၼမ်ႁႅင်းၼႆ တေလႆႈၽႃႇပႅတ်ႈႁူင်းၶႆႇသေ တေဢမ်ႇၸၢင်ႈမီးလုၵ်ႈလႆႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လွၵ်းလၢႆးယူတ်းယႃတၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇႁူင်းၶႆႇ တေမီးသၢမ်လွၵ်းလၢႆး မိူၼ်ၼင်ႇ ၵၢၼ်ၸႂ်ႉယႃႈယႃ ၵၢၼ်ၽႃႇတတ်း လႄႈ သၢႆသႅင်လၢင်းသီ ဢမ်ႇၼၼ်ႁွင်ႉ သၢႆငဝ်းလႅင်း။ ၵၢၼ်ၸႂ်ႉယႃႈယႃ ၸႂ်ႉယႃႈယႃ တႃႇၶႃႈႁႅမ်ပႅတ်ႈ သႄႇလ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇ တေမီးယႃႈယႃၵိၼ် ယႃႈယႃသမ်း လႄႈ ယႃႈယႃသမ်း ဢၼ်သမ်းၶဝ်ႈၽၢၼ်ႇသၢႆလွတ်ႇသေ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵၢၼ်သမ်းယႃႈယႃၼႆႉ တေၸၢင်ႈၵႂႃႇၶႃႈႁႅမ်ပႅတ်ႈပႃး သႄႇလ်ဢၼ်လီလႆႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵၢၼ်ၽႃႇတတ်း သင်ဢမ်ႇပဵၼ်ၼမ်ၼႆ မေႃယႃတေၽႃႇဢွၵ်ႇပႅတ်ႈ ၵွၼ်ႈၼိူဝ်ႉၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ် ၽႃႇဢွၵ်ႇပႅတ်ႈ တွမ်ႇၼမ်ႉလိူင်။ ၵူၺ်း သင်ပဵၼ်ၼမ်ၼႆ မေႃယႃတေၽႃႇပႅတ်ႈ ႁူင်းၶႆႇၽၢႆႇလႂ်ၽၢႆႇၼိုင်ႈ တႃႇႁႂ်ႈမီးလုၵ်ႈလႆႈ ဢမ်ႇၼၼ် ၽႃႇပႅတ်ႈတင်းသွင်ၽၢႆႇ ယူႇတီႈပဵၼ်ဢေႇႁိုဝ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း။ ၵၢၼ်သၢႆသႅင်လၢင်းသီ တႃႇၶႃႈႁႅမ်ပႅတ်ႈ သႄႇလ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇ လႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵွၼ်ႈသႄႇလ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇ လဵၵ်ႉလူင်း။ တၢင်းပဵၼ်ၶႅၼ်ႇသိူဝ်ႇၼႆႉ တေလႆႈၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းလႄႈ ငိုၼ်းတွင်းၼမ် တႃႇတေယူတ်းယႃ ႁႂ်ႈႁၢႆၶၢတ်ႇလႆႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ် တေလႆႈၾၢင်ႉတူၺ်း ၽၢင်ႁၢင်ႈတၢင်းပဵၼ်ယူႇတႃႇသေႇ တႃႇႁူႉၶိုၵ်ႉတၼ်းသေ ဢမ်ႇသဵင်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းလႄႈ ငိုၼ်းတွင်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈပိုင်ႈဢိင်ဢဝ်မႃးတီႈ ဝႅပ်ႉသၢႆႉ cancer.org ယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ တေပဵၼ်ၽွၼ်းလီ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ သင်မီးတီႈၽိတ်းတီႈပိူင်ႈၼႆ ၶႅၼ်းတေႃႈပွႆႇဝၢင်းၶႂၢင်ႉပၼ် ဢမ်ႇၼၼ် ပၼ်ၶေႃႈမုၼ်းမႄး ၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ မႃးလႆႈတီႈ ၶျႅတ်ႉပွၵ်ႉ Facebook ၸုမ်းႁဝ်းၶႃႈလႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ ၶူၼ်ႉႁႃၸိုဝ်ႈ @swan.shanwomen ၼႆ တူင်ႉတၵ်ႉႁဝ်းၶႃႈမႃးလႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈယိၼ်းလီႁပ်ႉတွၼ်ႈယူႇၶႃႈ။ လိုၼ်းသုတ်းႁဝ်းၶႃႈ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ မီးပၢႆးယူႇလီတီႈၵႅၼ်ႇၶႅင် ၵၼ်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်းၶႃႈဢေႃႈ။ တႃႇဝူင်ႈၼႆႉ ၶႃႈၵွင်တိပ်ႉၵႅဝ်ႈ တေယွၼ်းမိူဝ်းၵွၼ်ႇၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မွၼ်းမွၼ်းၶႃႈ။